Ler in arive pour debout for pour nou drwa a laliberte lekspresyon, pour lazistis e pour dir non a diskriminasyon ki bokou in sibir pandan sa plis ki 30 dernyen lannen. Se dirizan parti Lalyans Seselwa, Msye Patrick Pillay, ki ti dir sa yer kot lansman ofisyel sa parti. Lalyans Seselwa i anrezistre ofisyelman le 8 Me 2015. E menm zour i ti fer son premye konferans lapres. Eksprim nou lazwa e nou kontantman ki zot in vini apremidi pour nou premye konferans lapres pour nou parti politik ki fek ganny son sertifika anrezistreman bomaten, 10 er bomaten, pli egzakteman. Menm mwan, le 29 Me, Lalyans Seselwa i lanse ofisyelman. Bann siporter sa nouvo parti politik, Lalyans Seselwa, ti nonbre kot Sant Konferans Enternasyonal, ICCS. En lasal deborde i demontre gran popilarite sa parti. Be, ki mannyer sa parti ti formen? Bann manm ki lo NEC Lalyans Seselwa, nou ti konmans zwenn plis ki en an pase. Ti annan en group nou ki ti konmans zwenn pour konmans en konversasyon kot nou ti santi ki nou pa ti satisfe avek sitiasyon dan pei. Nou pa ti satisfe avek nivo fristrasyon ki ti annan lo nivo popilasyon zeneral. Nou ti deside form en parti e sa group nou ti elekte mwan konman lider. Anba gidans Ton Pat, en kanpanny for kont bokou fleo tel ki koripsyon e diskriminasyon, sirtou atraver medya sosyal, ti deklanse. An 2003, Msye Faure, ti annan en sonm 50 milyon dolar ki ti transfer sorti Abu Dhabi pour vin dan kont gouvernman CBS, Central Bank of Seychelles. E a mon avi, koripsyon i tro o dan Sesel e nou bezwen fer keksoz pour kapab redwir li si nou anvi pei i bouz devan. Akoz ki nou pe opoze? Nou pe opoze, nou le sanzman pour en pei ki nou vwar pour dir i pe ariv en standstill. Sa ki enn bann rezon prensipal ki'n fer nou, bann fondater Lalyans Seselwa, pour sot dan ron ankor pour dir, si nou pa aret sa, be nou pou bat lo brizan e nou zanfan pou napa sa pei ki nou, nou le. Pa ti tarde pour sa lapel Lalyans Seselwa konmans rezonnen dan tou kwen pei. E lafanmir Lalyans in kontinyen grandi pour vin enn bann pli gran fanmir dan Sesel. Sa enn ki'n anmas drog dan sa pei. Dan Lalyans ankor annan plas pour zot. Elektrik, in pey bil delo, i pa kapab manze. Me lo ki biye ki ekri Lalyans? Fer bann atrosite, ti bril bato. Ankor lanmen anler. Nou koze espere la nou. Ansanm, nou pou travay pour inifye tou Seselwa konman en nasyon ki pe zouir en vre laliberte e viv dan en vre demokrasi. Lalyans ki pou anmenn li. Mon bezwen azoute ki i annan bokou ki'n zwenn nou apre ki nou'n lanse, apre ki nou'n fer nou konferans de pres. I annan dimoun ki sorti dan diferan parti politik ek diferan background politik ki'n zwenn nou. I annan dimoun ki dan gouvernman, ki dan pozisyon tre o, ki'n zwenn nou. Alor, nou annan en tim solid pour nou anmenn nou misyon ek nou krwayans ek nou progranm devan.